Batata na bamama, bampangi ya munu ya mbanza ya Kongo, mbote ya beno. Munu mwana ya beno yina ke vandaka na mbanza ya ntama ntama kuna na Canada, ke zosa kusolola na beno na baminute ya fioti kwandi. Beto ke na kilumbu ya 14 na ngonda ya 5 na mvula ya 418. Beno me kutala mutindu bwala me kukuma, mutindu babisalu ikele ve, mutindu bantwenya nyonso me kuma kaka na babalabala, ke na kuna kuyenga yenga, ke na kusosa nzila yina balenda kuzwa bisalu, nzila yina balenda kuzwa mwa dimpa yina ba ke kudia. Bana ya bakento me kuma kwandi bandumba na kati ya babalabala. Ba me kuma bawu nyonso na kati ya diambu ya mavanga na diambu ya malafu kaka, samu ti mpasi me kota na bwala. Likole ya mbote ikele ve. Lopitalu ya mbote ikele ve. Mpasi me kukota na kati ya bainzo. Bainzo nyonso me kuma mutindu inti ya kuyuma, samu ti mpasi me kuma ya mingi. Nyonso tu yina kele samu kaka na muntu mosi na bampangi ya yandi. Muntu yina ba ke bokilaka yandi Sassou, na bampangi ya yandi, na parti ya yandi ya politique, ba me vwedisa inza ya Kongo. Yandi me kwenda kubaka bamfuka ya nene nene. Na ntangu yina yandi vandi kwenda kubaka bamfuka, yawu vanda kaka yandi mosi na dikanda ya yandi. Yandi ke kufilisa mwana ya yandi, yandi ke kufilisa bankasi ya yandi, yandi ke kufilisa bana nkasi ya yandi mpe, yandi ke kufilisa babana nyonso, na kwenda kubaka bamfuka ya mingi, ya mingi. Bamfuka yina me kusadisa ve Kongo. Bamfuka yina me kusadila kaka na kati ya dikanda ya yandi. Ya me kuma ntangu ya kufuta bamfuka, yandi ke na kulemana kufuta bamfuka. Na mayela ya yandi ya nkadi ya mpemba, yandi kumasi kusala ti moyen ya kufuta bamfuka yina me kuma ni kutekisa bwala. Kutekisa bantoto ya bwala, kutekisa banzila ya bwala, kutekisa bimvwama yina Nzambi ya lulendo kwiza kutula na isi ya ntoto, bamatadi ya ntalu yina beto ke bokilaka wolo, palata, nyonso tu matadi ya ntalu yina Nzambi ya lulendo kwiza kutula na isi ya ntoto ya beto ya Kongo, ni yina yandi kumasi kupesa samu na kufuta bamfuka ya yandi. Mafuta ya ndombe, yina beto ke kubokilaka pitiloi, yina mpe yandi me kutekisa yawu, yandi kwenda kupesa yawu na babantu yina beto ke kubokilaka ba Chinois. Beto kuzaba ve bangonda ikwa, bamvula ikwa ba Chinois yina ke banda kubaka bimvwama ya ntoto ya beto. Beto zaba ve bamvula ikwa. Ka bamvula 100, ba Chinois yina ke vanda, ba ke vanda bantu yina ke banda kukengidila banzila nyonso ya Kongo me ke banda kukuma ya bawu. Babwala ya Kongo ke banda kuma na bawu. Ya ke vanda ntangu mosi, beno batata na bamama, bankasi ya beto yina ke na kati ya babwala, na kati ya bamfinda, ba ke kubingisa beno na kati ya bamfinda yina. Beto tubilaka déjà beno diambu yayi depuis bamvula zole yina lutaka. Beto tubaka beto ke kuma na ntangu yina ba ke kwiza kubingisa beno na kati ya babwala ya beno, samu ti babwala yina ke vanda diaka ya beno ve, samu ti Sassou me kutekisa yawu na ba Chinois, yandi kutekisa na yawu mpe na bantu ya ba Russes kuna. Alors, ntangu yina vandi kuna baka bamfuka, yandi kutulaka ve ba député ya yandi na kati. Ba député ya yandi yina yandi mosi ke kunomeke, ba zabaka ya bawu ata diambu mosi ve. Ya me kuma ntangu ya kufuta bamfuka, yandi me kufilisa dikanda ya yandi kuna na mbanza ya Chine. Na samu ti dikanda ya yandi kuwisana, yandi me filisa mwana nkasi ya yandi, yina ba ke bokilaka Bouya, na mpangi ya yandi ba ke bokilaka Calixte Nganongo, ba me kwenda, ba me kusala mfundu ya bawu kaka na kati bawu na bawu. Ba me kutekisa babima nyonso na ba Chinois. Bamfinda ba me kupesa na ba Chinois. Bamaza ba me kupesa na Chinois. Banzila ba me kupesa na ba Chinois. Bamatadi ya ntalu ya isi ya ntoto ba me kupesa na ba Chinois. Wolo na palata ba me kupesa na ba Chinois. Babima nyonso ba me kupesa na ba Chinois. Ka na bamvula 100, ka bamvula 200, ka bamvula 400, beto kuzaba ve. Allez, yandi na Sassou, mayela yandi ya nkadi ya mpemba, mayela yandi ya mukuyu, mayela yandi ya mwana ya muyibi, ya mwana ya imbi. Mazono yandi me kusonika mukanda. Na mukanda yina me kusonika, yandi kena kutuba na mfumu ya ba député ya yandi ke mfumu ya ba député ya yandi kubokila na nswalu nswalu nyonso, na mbangu mbangu nyonso, kubokila ba député ya yandi ba kukuta na kilumbu ya bubu yayi. Samu ti ba député ya yandi kundima mutindu yandi me kwena kusolola na ba Chinois, ba kundima ti Sassou kutekisa bwala. Donc, kilumbu ya bubu yayi, ba député ya yandi nyonso ba ke kuna, bawu nyonso kena kundima mambu ya Sassou, samu ti Sassou kutekisa bwala, bwala kuma ya bantu ya insi ya nzenza. Alors, batata na bamama, diambu yayi, vidéo ya bubu yayi kena kutuba na beno ti député ni député yina me kutula dikulu ya yandi na kati ya inzo ya Congo yina ba ke bokilaka l'Assemblée ya Congo, na kwena kundima ti Sassou Nguesso kutekisa bwala. Beto zaba ti bayina me kusala mfundu ya bawu nyonso kintwadi na Sassou ya kutekisa bwala. Alors, député yina me kuma ennemi ya peuple nyonso tout. Donc, si yandi kwiza na kati ya mbanza ya nge, baka munkwati ya nge, baka iti ya nge, baka munduki ya nge, nge kubula yandi, baka munkwati ya nge, nge kuzenga yandi na ba ndambu, samu ti yandi me kukuma nkadi ya mpemba, yandi me kukuma muntu yina me kundima kutekisa bwala. Beto tala aussi na bilumbu yayi kena kukwiza, kilumbu ya 12, Sassou yandi mosi kena kukwenda na mbanza ya Russie kuna. Kuna pe, yandi kena kwenda kuvuna bantu ya Russie, yandi kena kusosa muntu yina kena mbongo, kena bimvwama mingi na mbanza ya Russie, samu ti muntu yina kusumba mfuka ya yandi. Mfuka ya yandi, yina yandi kena yawu na mbanza ya Russie. Beto zaba ti mfuka yina, wapi mutindu yandi salaka na kuzwa mfuka yina. Yandi kwenda kusumba minduki na mbanza ya Russie. L'heure yandi kwenda kusumba minduki yina, yandi futaka ve mbongo. Yandi defaka kaka minduki yina. Yandi zonza na bawu que mu ke kufuta beno l'heure mu ke kuzwa mbongo. Mais ya bunu yandi kufuta yawu. Ya ke mbongo ya mingi yandi kwenda kudefa kuna. Maintenant, yandi kena kusosa muntu ya mbongo yina ke kusumba mfuka ya yandi. Si muntu yina ke vanda na mbanza ya Russe me kusumba mfuka ya yandi, c'est que yandi me kutula ba intérêts, yandi me bwela diaka ba mbongo, ba mbongo, ba mbongo mingi na zulu. Maintenant, l'heure muntu yina ke kubaka mbongo, yandi ke kufuta mfuka ya Sassou, donc mbongo yandi ke kufuta na ba mfumu kuna ya mbanza ya Russe. E ndambu ya mbongo yina ke bikana, yandi ke kupesa Sassou. Maintenant, Sassou me kutuba na yandi ti, l'heure si nge me kusumba mfuka ya munu, mu ke kupesa nge ba ntoto kuna ya mbanza ya la Bouenza. Donc ba ntoto ya ba mpangi ya beto ya côté ya ba bwala ya ba Minkenge kuna, ya côté ya ba bwala ya ba Kamba kuna, ya côté ya bwala ya ba Dondo kuna, ya côté ya bwala ya ba Hangala, ya côté ya bwala ya ba Bembe kuna, ya côté ya bwala ya ba Kwinyi kuna, ke kuma ya mpangi ya mbanza ya Russe yina. Ba ntoto ya beto na bwala ya le Niari, na côté ya Divénié kuna, na côté ya Mossendjo, na côté ya Kibangou kuna. Ba ntoto nyonso na bwala ya Dolisie kuna, ya mbanza nyonso ya le Niari, ke kuma ya ba mpangi ya ba Russe. Ba ntoto yina ke na kati ya le Pool kuna, yina ke na kati ya Madia, yina ke na kati ya Kibouendé, yina ke na kati ya Massissia kuna, yina ke na kati ya Kinkala, yina ke na kati ya Boko, na mbanza nyonso ya le Pool kuna, ke kuma ya ba mpangi ya ba Russe yina. Ba ntoto ya mbanza ya la Lékoumou, na mbanza ya Sibiti, na mbanza ya Mayéyé, na mbanza ya Zanaga, na mbanza ya Komono, na mbanza ya Mapati, na mbanza nyonso tout ya biwa ke kuma ya mpangi ya ba Russe yina. Ni yina yandi me kupesa yawu nette garantie, na kutuba ti, si mu ke na kuvanda na mwa kwakasa ya kuvutula beno mbongo, ba ntoto yina ke kuma ya beno, beno na kubaka ya yawu. Sassou ke diaka na kima yina yandi ke perdre ve na Congo, yandi ke na kutekisa bwala nyonso. Kilumbu ya bubu yayi, ministre ya yandi yina ke kengilaka mambu ya minduki, kena, ba ke bokila yandi Mondjo. Mondjo mpe kena kukwenda na mbanza ya Russie kuna. Na l'heure yandi ke tekisa mfuka yandi na muntu ya mbongo ya Russie. Muntu ya mbongo ya Russie ke pesa bawu si mwa mbongo ya fioti ke bikana. Na mbongo ya fioti ina, Mondjo kena kwenda kusigner ba contrat ya kusumba diaka minduki ya ngolo, ya kusumba diaka ba hélicoptère ina ya ba militaire ina, samu na kwiza diaka kupréparer kufwa beno kuna na kati ya Congo. Beto zaba ti na kilumbu ina lutaka, ministre ya yandi ina ke kengelaka mambu ya bwala, ba ke bokila Mboulou, bakala ina kena figure ya ndombe ya imbi ina, sonikaka mukanda, yandi tulaka nkumbu ya babana ya Bamboshi ina yandi kena kufilisa na kwenda longoka na mbanza ya Russe. Bampangi ina ya Bamboshi ina, ya bana ya Sassou, ya dikanda ya Sassou ina, yandi me filisa na Russie. Ba militaire ina ke kwenda kulongoka ba minduki ina Sassou kena kusumba. Ba ke kwenda longoka façon ya ku utiliser ba minduki ina, façon ya kukubula minduki ina, e ba ke kwiza kukubula minduki ina na kati ya ba bwala, na kati ya ba mfinda ya beto. Samu ti ba me kutuba ti, faut ba kukangama na kimfumu ina. Ba ke kufwa ba bantu mingi, e ba ke kangama kuna. Buzoba ni beto bampangi ya beto ya le Congo. Nge vanda mpangi ya zulu, mpangi ya isi, ba ina nyonso kena kusupporter Sassou, bawu nyonso ba kena kutekisa bwala. Ba député ya Sassou bubu yayi kena kota ina beto bokilaka trahison ya nene, ba kena kusala na nkumbu ya le Congo. Alors, batata na bamama, ba diambu yayi ke ba diambu ya makedika, munu mwana ya beno. Beto bana ya beno bandaka kutubila beno diambu yayi depuis ntama. Si beno kutelama ve, muntu ata mosi ke kwiza kusadisa Congo ve. Beto zaba ti, nyonso tina beto bandi kukula na bwala, bamama ya beto, batata ya beto bandi kutuba na beto. Même na kati ya bainzo nyonso tu ya Nzambi ba vandi kutuba: Sala, sambila, sambila, sala. Sala, sambila, sambila, sala. Nzambi ve ke kukwiza kufungula dizulu, ke beno ke kutala Yesu kena kukulumuka na ntoto, na kwiza kusadisa Congo. Beno ke kuvingila, beno ke kuvingila, ana kutala Yesu na kukulumuka na ntoto asiki, mpia. Beno ke kutala yandi ve. Nzambi zonzaka ti sala, sambila, sambila, sala. Si beto me kutelama ve, na kulosa Sassou, mutindu muntu mosi, bantu ya Congo ya zulu, bantu ya Congo ya isi, ya bambanza nyonso me kutelama kintwadi ve, beto me kukatula boma ya baminduki ya Sassou, na kunwanisa Sassou. Sassou ke kufwa kuna, yandi ke kutekisa Congo nyonso, bamitekolo ya yandi ke vanda na bambongo nyonso, babana ya yandi ke vanda na bambongo nyonso, beno ke vanda kaka na kati ya bumputu, na kati ya mpasi. Beto zaba ti na Biblia ya bamipelo, ou na Biblia ya bamisioni, ba vandi kutuba ti babana ya mbanza ya Israël, babana ya mbanza ya Israël, ntangu ba vandaka na Ngipiti, mutindu bantu ya boloko, bantu ya mpasi. Ntangu yina ba vandaka bantu ya bumputu na kati ya Ngipiti, Nzambi lwengisaka Mose, Nzambi lwengisaka Aaron, na kutwadisa bana yina na kubasisa bawu na mbanza ya Ngipiti. Mais ni Tata Nzambi kwiza kustire ve bantu ya Israël yina na kubasisa bawu na kati ya Ngipiti. Aaron me kutuba na bawu ti, beto kutelama, beto kubasika. Bana ya Israël me kutelama, ba me kubaka kibakala, ba me kubaka ngolo, ba me tuba ti ya me kuma ntangu ya beto ya kubasika na kukuma na liberté, na ku se libérer. Ni Tata Nzambi ve forcer ke bawu, mais Nzambi kuzonzaka kaka na muntu mosi na kutwadisa bawu. Yandi me zonza na Mose, zonza na bawu ba kubasika, na manima yina, munu mosi ke kubaka nyonso, mu ke lakisa bantu ya Ngipiti ke mu kele Nzambi ya lulendo, ni mutindu yina ba kusalaka. Bana ya Israël me kutelama, me banda kudiata, na kubasika na mbanza ya Ngipiti. Ba me kena kudiata, ba kena kudiata. Ni kuna beto kwiza kutala lulendo ya Tata Nzambi. Nzambi me kutelama, me tuba ti, comme babana ya munu yayi me kubaka ngolo ya kubasika, munu faut mu lakisa ke mu kena bawu kintwadi. Ni kuna beto vandi kutala mupepe ya tiya me kutelama, na kukanga nzila, na kubika ve ke bambulumbulu ya Faraon, ya Ngipiti, kutula diboko ya bawu ya imbi na bana ya Israël. Nzambi vandi kubumba bana ya Israël. Nzambi me kufungula maza na kusabukisa bawu, ba me kusabuka na maza. Nzambi me kukanga bana ya bambulumbulu ya Faraon samu ba kuluta na nzila yina ve. Ni kuna lulendo ya Tata Nzambi kwiza kutelama. Bayina ke kutangaka mpe bamikanda mingi, yina ba ke bokilaka guerre ya sécession na mbanza ya Amérique. Yina ba Américains kukabwanaka na babantu ya Angleterre. Bayina ke kutangaka, ba ke kutala bimangu yina Tata Nzambi kusalaka. Ntangu muzingu me kuma ya nene, bantu ya mbanza ya Angleterre kena kunwana na bantu ya mbanza ya Amérique, bantu ya Angleterre vandaka na ngolo mingi, bambulumbulu yina vandaka na ngolo ya mingi. Ba me kufwa babantu, bampangi ya Amérique. Ba me kuyoka babwala na mbanza ya Amérique. Mais yina bampangi ya l'Amérique, yina vandaka kaka na ngolo, ba vandi kunwana kaka na lulendo, ba vandi kusambila kaka, ba vandi kunwana. Bwala nyonso ya Amérique nyengaka quasiment. Bampangi ya Angleterre vandi commencer kugagner combat. Mais Nzambi kwiza lakisa bimangu mosi, batata na bamama. Ya makedika, bimangu yina vandaka ti ke mvula ya nene me kunoka. Me kufwa batiya na bambanza nyonso tu ya Amérique. Mupepe yina beto bokila batourbillon ya nene me kukwiza, me kwiza na kati ya bambulumbulu ya Angleterre, me kumwangisa bawu nyonso tu. Donc, na baminute ndambu, na bal'heure ndambu, l'armée ya Angleterre nyonso, lulendo ya yina beto bokila ya la nature, mais yina ke babimangu beto kubokila yawu, me kusalama na kuvwedisa armée nyonso. Ni kuna bambulumbulu ya l'Amérique gagneke la guerre. Ni ti l'heure yayi, l'Amérique ke libre. Yina beto bokilaka guerre ya sécession. Donc, tata na bamama, mutindu beto kena kutuba na beno, ba aro ya beno, ni beto kena kutubila beno diambu ya le Congo, mutindu ya kena kumina. Ya lenda vanda mpangi Donald Imperator me kutubila na beno. Ya lenda vanda mpangi Roland Nitu. Ya lenda vanda bampangi ba Zendinie. Ya lenda vanda mpangi Ondongo Mpandi. Ya lenda vanda mpangi Papou Gombe. Ya lenda vanda mpangi Dieudonné Gomba, docteur kuna na mbanza ya Afrique du Sud. Ba ke mingi ke na kutuba na babana ya Congo. Beno kutelama, beno kuvanda na boma ve. Ntangu yina nge ke na kuvanda na boma, mutantu ke na kuna kucontinuer kuavancer, kutekisa Congo, kuvwedisa Congo, kutula Congo na kati ya mpasi, na kati ya manyongo, na kati ya kiadi, na kati ya bumputu. Si nge me kutelama ve na makedika, nge ke kutala ve pe lulendo ya Tata Nzambi, samu ti Nzambi tubaka ti sala, sambila. Bampangi ya l'Amérique kusalaka, Nzambi kuza kutula lulendo na kati ya bawu. Bampangi ya bana Israël ba kusalaka, Nzambi kuza kutula lulendo ya yandi, lakisaka lulendo ya yandi. Si beno kutelama ve, beno ke kutala ve lulendo ya Tata Nzambi. Beno na kutala lulendo yina, asi ke mpia. Beto zaba ti Nzambi ke na kuzola Congo, Nzambi ke na kupréparer lulendo ya nene na kulakisa Nkadi a Mpemba Sassou Nguesso ti yandi kele ve Nzambi, ya ke na muntu yina lutila yandi, ni Tata Nzambi ya lulendo. Si beno kutelama, beno ke kutala bimangu mingi ke kusalama. Bampeve ya batata ya beto nyonso yina kwendaka ke kutelama na kunwanina Congo. Ya me kuma ntangu ya beno ya kulibérer Congo. Si beno kulibérer ve Congo, beno kutelama ve, beno ke kutala ve lulendo yina, beno ke vanda kaka na kati ya bumputu, na kati ya mpasi, na kati ya kiadi, na kati ya manyongi. Beno tala Sassou ke na kutekisa Congo na badéputé ya yandi. Beto ke na kulomba na bampangi nyonso, bampangi ba Zendinie, bampangi ba Donald, bampangi ba activistes nyonso yina ke na kunwanina Congo, faut beto nyonso kutelama, beto kuzonza mambu yayi na ngolo, samu ti ba lenda kutekisa Congo ve. Bampangi yina ke na mbanza ya Amerika, na mbanza ya New York, beno kutelama, beno kwenda na mantwala inzo ya nene yina ba ke bokelaka FMI, beno kwenda manifester, beno tuba, beno kupesa Sassou mbongo ve. Ba lenda pesa ve mbongo na bamiyibi, ba lenda kupesa ve mbongo na muyibi yina ba kusadisaka déjà na mvula ya 2005, na mvula ya 2010. Munu vandaka mwana ya beno, ke na kunwana na mambu ya le Congo, mais bantu ya le Congo ke na kutala ve mambu mu ke na kutuba. Nyonso tu mu ke na kutuba ke na kusalama. Ya kele ve prophétie ya Tata Nzambi, mais ya kele ti mu ke na kusala na babantu mingi, bayina zola beto bandombe, bayina zola le Congo ya beto. Ya ke bamindele mingi ke na kusala na beto, ke na kupesa beto ba information. Samu ti beto lwengisa babantu ya beto, babantu ya beto telama. Si beno kutelama ve, ya ke vanda kaka bidilu, manyongo na kati ya beno, beno na kutala Yesu na kukwiza, asi ke mpia. Beno na kutala Congo na kukuma libre, asi ke mpia. Sadisa Congo, ni nge mwana ya Congo ke kutelama, sala kisalu ya nge, sala, sambila, sambila, sala, ni kuna nge ke kutala lulendo ya Tata Nzambi. Beno ke na kusambila mingi, mais beno ke ve na kusambila na makedika. Kusambila na makedika kele ti faut kutelama samu na bwala. Nge ke na boma ya lufwa. Mutindu yina nge ke na boma ya lufwa, lufwa ke kwiza kubaka nge na kati ya inzo ya nge, samu ti nge ke na mbongo ya kusumba bimbevo, manganga ve. Nge ke na boma ya lufwa. Oui, lufwa ke kwiza baka nge ntangu yina nge ke kubela, nge ke na muntu yina, munganga yina lenda kuswadisa nge ve. Ni faso yina. Nge ke mbulumbulu, nge ke na boma ya kufwa na munduki. Mais munduki ke kwiza kukota na kati ya inzo ya nge, ntangu bambulumbulu ya Sassou ke kukubula. Ya ke ni mutindu yina. Si beno me kutelama ve na kimpeve, beno ke kutala ve dimension ya mpasi ya beno. Beno kutelama na kimpeve, Nzambi ke kulwengisa beno, Nzambi ke kusadisa. Matondo na ngwidu ya mbote. Bika Nzambi ya lulendo kutwadisa Congo, kupesa bantu ya Congo, kukatula bawu lele ya ndombe yina ke na kukanga mpeve ya bawu, lele ya ndombe yina ke na kukanga meso ya bawu. Beno kabula yawu samu bampangi nyonso yina ke na babwala, batata na bamama, ba kuwa. Bayina pe ke na mayela ya mpimpa, beno kutelemisa mayela ya mpimpa, samu na kutula yawu na kusadisa Congo ya beto. Bika Nzambi ya lulendo kuvana beto. Matondo na ngwidu ya mbote.